Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཡེ་སང་སྔན་མ་སྐྱན་ཐུང་པོ་དེ་ནས་ང་དང་ཁམས་གསུམ་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོའི་མཛད་པ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ནང་དེ་ནས་དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད་ ཅི་ཕི་ཡར་རྩི་ཡ་ནོག་དེ་སྐོར་ལ་ང་ཧམ་པ་བཏང་སེ་ཞུས་པིན། ཡ་ང་དང་མ་གཟིགས་མཁན་མ་མང་པོ་གསན་མཁན་མ་མང་པོ་ག་དེ་བོ་མཁྱེན་ན་ཕན་ཐོགས་ཅན་འདུག་མོལ་ལེ་ལྗགས་ལན་སླེབས། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ན་ནོར་འཁྲུལ་ཡང་སོང་སོ། ནོར་འཁྲུལ་དང་པོ་དེ་ནས་ངས་ས་སྐྱ་བླ་མ་ཆེན་པོ་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏའི་ཀ་ན་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཆོས་ཟུར་མ་ས་སྐྱ་ཟེར་མཁན་པོ་ས་བིག་ནོར་ཙོག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་མཁྱེན་ན་སྤྱི་ལོ་ 1100 གྲངས་ཤིག་ན་ཕེབས་མཁན་ནོ། འཇམ་མགོན་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་དེ་ནས་ 1357 ནི་ན་ཕེབས་པ་སང་ན་དེ་གཉིས་ཀ་ཟོབ་མ་ཟོབ་སང་ནོ་མ་སྟིང་མ་སྐྱོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་འོ་ཅིག་ནོར་འཁྲུལ་སོང་སོ། གཉིས་པ་དེ་ནས་ང་ད་ང་ཁ་ན་ཡོད་བིང་བིང་སེ་རག་ང་ཡན་ཙ་ན་སྟིང་ན་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པའི་ བླ་མ་ཆེ་ཤོས་པོ་ས་སང་བླ་མ་ཁག་ཅན་པོ་དགེ་རྒན་ཁག་ཅན་པོ་མཁྱེན་ན་རེད་མདའ་བ་སྐུ་མདུན། དེ་ནས་བཀའ་གདམས་མི་བླ་མ་ཡ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ། དེ་བོ་ནོར་རེ་ནོག་བཀའ་གདམས་མི་བཞུགས་སེ་མེད་ཀྱག་ཁོང་མཁྱེན་ན་ས་སྐྱའི་བླ་མ་བཞུགས་སེ་མེད་ཀྱག་ཡི་གཉིས་ཀ་མཁྱེན་ན་ང་ ད་ཞིག་གི་དང་ཡ་ཟུག་མི་ན་ནོར་འཁྲུལ་སོང་སོ། དེ་བོ་ལ་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་གསུང་རྒྱུ། དེ་ནས་མདང་དེ་སྟིང་པོ་ན་ང་དེ་ནས་ང་ད་འདི་ང་ད་མི་རེ་དེ་ཟུག་རེ་གྲོངས་སེ་ནང་ཕེས་བུག་ནང་ཝཊས་ཨེཔ་ནང་དེ་ཚང་མའི་ཀ་ལན་སླེབས་སེ་ཡོད་ན། དེ་ནས་ང་དང་ལ་དྭགས་པ་ཚང་མ་སང་ནང་པ་ཚང་མ་སང་ཨོ་ཧོ་ very sad, RIP ཟེར་མཁན་ནི་འབྲི་རུག་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ RIP ཟེར་ན་ Rest in Peace མོལ་ལེ་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཡིན་ཆར་པོ། སྐྱོད་པ་དེ་བོ་མཁྱེན་ན་ང་དང་བུ་དིསྟ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ། དེ་ནས་ང་དང་ཧིན་དུ། ཇེན། སིག་གང་ནི་མཁྱེན་ན་ཚེ་སྔ་ཕྱི་ཚེ་སྔན་མ་ན་སྟིང་མ་ཡིན་ན་ཁ་ལ་ཡང་ཨི་ཀ་ན་ཤི་སེ་སྟིང་མ་མཁྱེན་ན་ ཡང་ལོག་སེ་སྐྱ་ལོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཡིན་ན་ཁས་ལེན་མཁན་པོ་ཚང་མ་ལ། དེ་ནས་ RIP ཟེར་མཁན་པོ་མ་འགྲིག་ཡ་ཡིན་ནོག་བསམ་མེད་ལ་ང་བསམ་ན་ལེ། ཅི་ཡ་མ་འགྲིག་ཡ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན། Rest in Peace ཟེར་མཁན་པོ་མཁྱེན་ན་ང་ད་དག་སེ་ཆོས་ལུགས་ཨི་བྷ་ར་ཧིམ་ཆོས་ལུགས་གསུམ་མ་ཤི་ཀ་པ་ནང་གཅིག་ཨིས་ལམ་ནང་གཉིས་ཇིའུ་ནང་གསུམ། ཁོང་མཁྱེན་ན་འདི་ཚེ་གཅིག་གཅིག་ཡིན་དཀོན་མཆོག་སྟངས་ཀར་ཨི་ཀ་ན་ཤི་སེ་སྟིང་ན། དེ་ནི་ང་ད་ཁོང་མཁྱེན་ན་སྤུར་སྲེག་མ་སྲེག་ག་དེ་ན་སེ་ན་ཐིལ་ལ་ང་ད་བོ་ར་ནོག་དེ་ནས་ཁོང་ཡི་མཁྱེན་ན་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་གི་ཨི་མི་གྲོངས་མཁན་པོ་གང་མ་ཡི་མཁྱེན་ན་སེ་ཐིལ་ལ་ སྲུང་སེ་འདུག་ག་ཅི་ཡ་སྲུང་སེ་འདུག་ག་ནོག་ཟེར་ན། ཁྲིས་ཅན་ཡིན་ན་ Day of Judgment། མུས་ལིམ་ཡིན་ན་ཀ་ཡ་མ་ཏི་ཞག་ཡི་ཕི་ཡ། དེ་བོ་མཁྱེན་ན་ལོ་ 1 ན་ཡོང་ད་ལོ་ 10 ན་ཡོང་ད་ལོ་ 100 ན་ཡོང་ད་ལོ་ 1000 ན་ཡོང་ད་ལོ་ 10000 ན་ཡོང་ད་ལོ་ 100000 ན་ཡོང་ཙམ་ཞིག་ཡོང་ནང་ དེ་ཚག་པ་མཁྱེན་ན་མི་འདི་ག་ལན་གཅིག་གྲོངས་ས་གྲོངས། གྲོངས་སེ་སྟིང་ན་མཁྱེན་ན་ཀ་བར་སྟན་ནི་ན་མཁྱེན་ན་ Day of Judgment ཡ་ཀ་ཡ་མ་ཏི་ལ་སྲུང་སེ་འདུག་གས་མོལ་ལེ་ནོག་དེ་ན་ཁོང་མཁྱེན་ན་དེ་བོ་ལ་མ་ན་ཡ་ཅོས་པ་སང་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ན་མཁྱེན་ན་གྲོངས་པ་ན་དང་སང་ཅིག་ Day of Judgment ཡ་ཀ་ཡ་མཏ་སླེབས་སླེབས་ཚག་པའི་སེ་ཐིལ་ལ་སྲུང་སེ་འདུག་ཙ་ན་མཁྱེན་ན་ཁོང་སེམས་ཉིད་པོ་མཁྱེན་ན་བདེ་བ་ན་མཉམ་པོ་འདུག་ཤིག Rest in peace འོ་དེ་ཙ་ན་མཁྱེན་ན་དེ་སྲུང་སེ་ཙ་ན་པིས་ན་མཉམ་པོ་རེསྟ་ཅོས་ཤིག་ཟེར་རེ་ RIP ཟེར་ནོག་མ་ལེ། ང་དང་ནང་པ་ནང་ཧིན་དུ་ནང་ཇེན་ནང་སིག་ནང་ཚང་མ་མཁྱེན་ན། ཨི་ཀ་ན་ཤི་སེ་སྟིང་ན་ཡང་སྐྱེ་བ་ལྷ་ནེ་ལྷང་ངེ་ཟེར། རང་གི་ལས་སེ་རྣམ་པར་སྨིན་པ་ནང་བཞིན་སྐྱེ་བ་ལྷང་ཆ་ལོག་མ་ད། ད་བསོད་ནམས་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་མཁན། དེ་ནས་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་ནང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་གཉིས་ཀ་རྫོགས་མཁན་ཀུན་ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་སེ་སྐྱོད་ན་སྐྱོད་ཅམ་འཁོར་བའི་ནང་མ་སྐྱོད་དང་། དེ་ག་དེ་བ་ཁོ་ང་དང་ཚོ་རྫུན་ཏང་ཀ་ཤོབ་ཏྲ་ལེན་འདུག་མཁན་ཚང་མ། ཐད་པ་རང་ལ་བན་འདུག་མཁན་ཚང་མ་ཁོ་ཐབས་ཡོད་མེད་ཀྱག་ལེ། ཨི་ཀ་ན་གྲོངས། མ་མང་པོ་གོ་ན་ཞག་པོ་ 49 འི་ནང་མཁྱེན་ན་སྐྱེ་བ་ལྷང་ཙམ། ཞག་པོ་ 49 འང་ཁག་ཅན་མེད་ཀྱག་ཞག་པོ་ 49 ཚག་པ་སྲུང་སེ་འདུག་གིན། སྐྱབས་ཤི་སེ་སྟིང་མ་ཞག་སྐྱེ་ན། བདུན་ཞག་ 1 ནང་སྐྱེ་ན། བདུན་ཞག་ 2 ནང་སྐྱེ་ན། ཟླ་ 1 ནང་སྐྱེ་ན། ཞག་པོ་ 49 ཚག་པ་སྲུང་ཟིན་འདུག་སོང་པ་དེ་གཞུང་ང་མཁྱེན་ན་པིས་ནང་མཉམ་པོ་རེསྟ་ཅོ་ཆ་སི་ཅང་དུས་ཤིག་ཡོད་མེད་ཀྱག་པ་ལེ། འདི་ཀ་ན་ཤི་ཚར། གཟུགས་པོ་ཕངས། རྟིང་མ་གཟུགས་པོ་བཙལ་ཆ་ཟིག་ཕི་ཡ། བང་དང་ཆ་ཟིག་མེ་ནི་གར་སྐྱེར་གོ་ཤན་ཏ། སྡིག་ཆ་རིག་ཆོ་སོ་ནི་མཐོ་རིས་གསུམ། ལྷ་ལྷ་མ་ཡིན་མི་ཚང་ཀེ་ན་སྐྱེ་ཆ། ཐུ་རེ་ཆོ་སོ་ནི་ངན་སོང་གསུམ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་སྐྱེ་ཟེར་མེ་ནི་ཐར་མེད་ཀྱག་འཁོར་བའི་ནང་ནམ་ཚག་པ་ཐར་པ་མི་ཐོབ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ rest in peace པོ་མཁྱེན་ན་ང་དང་ནང་པའི་ཕི་ཡ་མཁྱེན་ན་དེའོ་མ་འགྲིག་ག་ཡིན་ནོག་བསམ་མེད་ན་ང་ནི། Rest in peace ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་མ་ན་སྐྱེ་མ་སྐྱེ་ཡ་པད་ཤི་འདྲེ་ཡ་ལུས་འདུག་འདུག་ན་རྒྱབ་ཟེར་ཁ་ཡིན་ཙོགས་ཤིག་གི་འདི་ཟུག་ཤིག་ཡ་འགྱུར་ཆ་ཆ་མེད་ནོག་མ་ན་མ་སྐྱེ་ཡ་འདུག་ན་འཁོར་བའི་བར་དོའི་ནང་ལུས་འདུག་ན། ཁྱེད་རང་བར་དོའི་ནང་པད་འདུག་མ་ན་ཁོ་རེ་ནི་རེསྟ་ཅོ་ཟེར་དེ་ན་ཤི་འདྲེ་ཡ་ལུས་འདུག་ཟེར་ཁ་ཡིན་ཙོགས་ཤིག་འགྱུར་ཆ་ཆ་ཟིན་ནོག་བསམ་མེད་ན་ང་། སོང་པ་ས་ཏེའོ་མཁྱེན་ན་ཅིག་མ་འཕྲོ་ད་ཡང་ཡ་ནི་མ་འགྲིག་ཡ་ནོ། ཏེ་ཕི་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་བསགས་ན་ཁོང་མཁྱེན་ན་བདེ་བ་ཐོབ་ཤིག་ཁོང་མཁྱེན་ན་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ན་ཐར་རེ་མཐར་ཐུག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ང་སྐྱོད་ཅིག་ཟེར་ཤ་ཅིག་ཏེའོ་མ་མེད་ན་བདེ་བ་ཅན་ནི་ཞིང་ཁམས་སངས་རྒྱས་འོད་དཔག་མེད་ཞིང་ཁམས་སྐྱེ་ཞིག་ཟེར་ཤ་གཉིས། ཏེའོ་མེད་ན་ཏེ་ནི་སྐྱེ་བ་འཕགས་སེ་མཐོ་རིས་སི་བདེ་བ་ཀ་མ་སམ་ཐོབ་ཤིག་མ་ན། ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཤིག་ཟེར་རེ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཆ། ཡ་དེ་མིན་ན་ཅང་མ་ཟེར་ར་ཁེ་ན། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་མོལ། ཨོཾ་ཨ་མི་དེ་ཝ་ཧྲཱིཿ་མོལ། ཅི་མོལ་ན་མོལ། RIP ཟེར་ཁན་པོ་ཁེ་ན་དེ་ལྷ་མོ་བ་སྟངས་ཟེར་ཏེའོ་ཁེ་ན་མ་ན་མ་ཤེས་ས་ཡིན་ནོག་བསམ་མེད་ན་ང་ངས་ང་རང་བསམ་ཆ་སེ། ད་ང་དོ་ང་མིན་ཁན་བསམ་ས་ཡིན་ཧྲིག་ཅ་ནོག། ཏེའོ་མིན་ཁན་བསམ་སེ་ཡིན་ནོག་མོལ་ན་དེ་ཡང་ཁག་པ་ཚང་མ་མོལ་ལ་མཛད་ཅིག་ང་ཟོ་ཏེའོ་བསམ་མེད་ན་ཡ་ཐག་ཆོད་དེ། སྐྱོད་པ་ང་དང་ཞུ་ཁན་ནང་བཞིན་ལ། ང་དང་སོ་ཤལ་མི་ཌི་ཡའི་ཁ་ཁེ་ནང་ཅི་ཅི་ཏོང་ཞིག་སལ་ནང་ཅི་མོལ་ནང་ཐུགས་བསམ་སལ་ལེ་ལྟ་སེ་བསམ་སེ་མྱང་སེ། ཏེའོ་ཅི་ཟེར་ན་འགྲིག་ཆ་ཡིན་ན་མེད་ན། ཐུགས་ལ་ཐུགས་སེ་ན་བོ་རེ་དེ་ནི་ཞུན་དག་ཅོས་སེ་ས་ཆ་སྤོ་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག། དེ་མེད་ན་ RIP ཟེར་ཁན་གུན་ནི་ཡ་ལྟ་བ་ཁོ་རང་ནོར་སོང་ཟེར་ནོག། ང་དང་ནང་པའི་ལྟ་བ་ཤི་སྟིང་ནི་ཚེ་སྔ་སྟིང་ཡོད་ཟེར་ཁན་ནི་ལྟ་བ་ཡོད་ནོག་ང་དང་། དེ་ལྟ་བ་ཁོ་རང་ངོ་རེ་ན་ RIP ཟེར་ན་ Rest in Peace ཟེར་ཁན་བོ་དེ་ནི་མ་ཤི་ཀ་པ་ནང་ཨིས་ལམ་ནང་དེ་ནི་ཇུའི་ལྟ་བའི་ནང་སླེབས་བཏང་ཟེར་ནོག། ལྟ་བ་ལོག་པར་འཛིན་པ། ལྟ་བ་ལོག་ན་དེ་ནི་མ་ན་ལམ་ཁོ་རང་ངོ་རེ་ནོག། ང་ཞུ་བ་མེད། ང་ཏི་ང་ཅན་ནི་ནོག། ཁོང་རྫུན་བཏང་སེ་ནོག་ཟེར་རེ། ཁོང་ཁུ་རི་ཡིན་ནོག་ཡོད་འགྲོ། ཁོང་འདི་རུ་ཨ་ཟུག་གི་ཁོང་ཀོན་སེབ་ཡོད་དེ་ནོག། ཡིན་ན་ང་དང་ནང་པ་ཡིན་ཟེར་ན་དེ་ནི་ནང་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ RIP མ་འདྲི་ཡ་ནོག་བསམ་མེད་ན་ང་དེ་ཐག་ཆོད་དེ་ངས་ཆོག་ན་ཅིག་ཏེའོ། གཉིས་པ་ཁེ་ན་ད་ས་ད་ཁྲུང་ངུ་ནི་ཁེ་ན་བར་ཌེ་རྩི་ཡ་ད་འདུག། ཁྲུང་སྐར་དུ་ཤན་ཁྲུང་ཞག་མར་བདེ་མོ་ནོག་རྩི་དགོ་ཤ་ནོག། དེ་ནས་ཀེག་ཁྱོང་བ་ད་འདུག། ཁྱོང་དགོ་ཤ་དེ་ནོག་ཅི་ཡང་མ་ཁྱོང་བ། ཀེག་གི་ལྟ་ཡི་ག་ཁེ་ན་ཀེན་ཌལ་གཏུག་ག་ད་འདུག། མོམ་བ་ཏི་གཏུག་ན་འགྲིག་ཆ་ནོག་ཁོ་ཅི་བདེ་མོ་ནོག། ད་ཀེག་པོ་ཅ་ཅ་སྤི་ག་ལྷེབ་པ་ཅིག་ཟེར་ནང་མོམ་བ་ཏི་ཚང་མ་སད་བཏང་འདུག། ཀེན་ཌལ་པོ་འོ་ད་འོ་དོ་མ་ན་མ་འདྲི་ཡ་ནོག་བསམ་མེད་ན། འོ་དོ་མ་ན་མ་འདྲི་ཡ་ནོག་བསམ་མེད་ན་ང་ཏི། ལམ་ལུགས་སྲོལ་ང་ཏི་ཆོས་ང་ཏི་བི་ལིབ་སིས་ཊམ་ཏེ་འོ་ནི་ཧེ་ས་བ་ལྟ་ན། དེ་ནས་ང་དང་མཆོད་མེ་ཕུལ་ལྟ་ན་རང་རིག་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ཡེ་ཤེས་ལ། མུན་པ་སྣང་བྱེད་མར་མེ་འདི་བཏངས་པ། མ་རིག་འཐིབས་པ་ཐམས་ཅད་ཀུན་སེལ་ན། སངས་རྒྱས་ལ་སོགས་སྤྱན་ལྔ་ཐོབ་པར་ཤོག། ང་དང་མཁྱེན་ན་མཆོད་མེ་འོ་དེ་རིགས་པོ་གང་མ་མ་རིག་གི་མུན་པ་ཨིག་ནོ་རན་སི་ཨ་གྱན་ཏ་མུར་ཁ་ཏ་མ་རིག་པ་ཏེའོ་སེལ་ཆ་མེད་ཁན་ཅོ་ཆ་སི་མཁྱེན་ན་འོད། ཨེན་ལའི་ཊེན་མེནཊ་ཐོབ་ཆ་སི་ཕི་ཡ། ཝིས་ཌམ་ཐོབ་ཆ་སི་ཕི་ཡ། ཧ་ལེ། ང་དང་མཁྱེན་ན་འོད་པོ་འདི་ཡ་མཁྱེན་ན་ཝིས་ཌམ་གྱི་པྲ་ཏིག་ཡིན་ནོག། པྲ་གྱའི་པྲ་ཏིག་ཡིན་ནོག། རིག་པའི་པྲ་ཏིག་ཡིན་ནོག། དྭངས་པའི་པྲ་ཏིག་ཡིན་ནོག། སོ་སོ་རང་རིག་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ཡེ་ཤེས་ཡོད་ཟེར་ནོག་པ། བུདྡྷ་ནེ་ཅར་ང་ཏི་འདི་ན་ཀླི་ཡར་ལའིཊ། འོ་ཏེའོ་མཁྱེན་ན་རི་པྲེ་ཛེནཊ་ཅོས་ཟེར་ནོག་པ་ལེ། མཆོད་མེ་ན། ཏེའོ་མཁྱེན་ན་ཝིས་ཌམ་གྱི་པྲ་ཏིག་པོ་པྲ་གྱའི་པྲ་ཏིག་པོ། དེ་ན་ཤེས་རབ་ཀྱི་པྲ་ཏིག་པོ། ཀུན་གསལ་ལི་པྲ་ཏིག་པོ་མཁྱེན་ན་དེ་སམ་བུལ་པོ་མཆོད་མེ་ཡིན་ནོག་པ། འོད་ཡིན་ནོག་འདི་ཡ། འོ་ཏེའོ་ཁེ་ནང་ཕུ་ཟེར་རེ་ཝེསྟརན་ཀལ་ཅར་ནང་ཕྱི་རྒྱལ་པའི་ལྷན་ལོ་བ་ཟེར་སད་བཏང་ན། ཏེ་ནེ་ང་ཏི་ཁེ་ནང་ཆོས་དང་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ནང་ང་ཏི་ཨ་ཟུག་གི་ནང་ཁེ་ནང་མ་ཧྲན་ཏེ་ཏེའོ་ཁེ་ནང་མ་ན་མ་འདྲི་ཡ་ནོག་སམ། ཏེ་ཕི་ཡ་ཁོ་ཅི་མཆོད་མེ་ངི་ལ་མོམ་བ་ཏི་བོར་སལ་སྤར་ཆ་ཁོ་ཁྲིག་གི་ནོག། ཡ་ཏེ་མེན་ན་ང་ཏང་ཁེ་ནང་ཀེག་པོ་ནང་ཉམ་པོ་ཏེ་ཀ་མོམ་བ་ཏི་མ་བཙུགས་ག། མཚན་པར་ཉིན་པར་ཕུད་བདེ་མོ་མཆོད་མེ་ཅིག་ཅིག་ཕུ་ཏེ་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ཀ་མཆོད་མེ་ཕུལ་ལ་ཙང་ཏེའོ་ཁེ་ནང་ང་ཏི་ཀལ་ཅར་ནང་ཟོབ་ཤ་ནོག། ཆོས་ནང་ཟོབ་ཤ་ནོག། འཇིག་རྟེན་ནང་ཟོབ་ཤ་ནོག། བདེ་མོ་སྐུ་ཅན། འོ་ད་འོ་དེ་དེ་མོམ་བ་ཏི་ལ་ཕུ་བཏབ་སེ་ས་ཆ་གུན་ད་མ་ན་ཨེ་ནེ་མ་ན་མགོ་ལོག་སོ་ནོག་སམ་མེད་ན་ང་རྟེན་འབྲེལ་ངན་པ་ཅོས་སོ་ནོག་མ་ན། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་མ་གྱུར་བའི་དངོས་པོ་གང་ཡིན་ནོ། ང་ཏང་ཅི་ཚང་མ་རྟེན་འབྲེལ་ལི་ཕི་ཡ་ཅོས་སོ་ནོག་པ། འོ་ད་འབར་ཀ་ནེ་མཆོད་མེ་འོད་གསལ་འོད་གསལ་ཡིན་ཡོད་ཁན་མདངས་པོ་ཡོད་ཁན་པོ་ཕུ་བཏབ་སེ་ཤི་ཅུག་སྟངས་ན་དེ་ནེ་ཅི་སྐྱེ་ཞག་འཁྲུངས་ཞག་རྩི་ད་རེ་དེ་འོ་ཁེ་ན་མ་ན་མ་འདྲི་ཡ་ནོག་སམ་མེད་ན། ང་ཏང་མ་འཕྲོ་དང་མ་ན། འོ་དེ་འོ་ང་ཐུགས་བསམ་ས་ཡུལ་སེ་ང་ཞུ་ཆ་རག་སམ། ནོ་རེ་ཆད་པ་ལྷག་པ་མེད་པར་འཁྲུལ་པ་སོང་སེ་མ་ཤེས་ས། ང་རང་ཆོན་ལ་དབང་བཏང་སེ་ཨི་ཚང་མ་ཟེར་རེ་ཡིན་ན། ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སོང་། ཨི་ཀ་ཐུགས་བསམ་ས་ལ་ད་ཞལ་ལྟ་མོ་ལ་ད་ཚང་མ་ཇུ་ལེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནས་ལོ་གསར་མ་ཉེ་མོ་སྐྱོད། ངེད་ཅག་ཚང་མ་ལོ་སོ་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ལོ་གསར་ལ་ཞལ་སྐྱིད། བཀྲ་ཤིས་རྒྱུ་ལ་དགའ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་ཤར། སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར། འཇིག་རྟེན་ན་བདེ་བ་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཞིག། ལོ་སོ་མ་ང་ཏང་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་མ་རྒྱལ་ལ་ནང་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཞིག། ཨི་སྨོན་ལམ་ན་མཉམ་པོ་ཇུ་ཞུན་ཇུ་ལེ།